Kaīls wisēimans, mes asmai en stawīdsmu deīktu, kwēi ast swentāinan, en swentāinu, kwēi degga pannu, tēr pannu degga wisaddan ni kāigi pannu, adder stwen teinū pannu pastāi auwērtan en stawīdsmu gelzainasmu kastanu, kāi ni ainunts ni mazīlai rānktun stan liktin sen pannu. Adder sta ast stawīdan swentāinan en šismu deīktu, kwēi mes asmai, be sta ast Krēiwa, wāra Krēiwa pils. Be teinū mes talāimai prei stan pillis wangan, prei kawīdan en 14. mettasimtu pergūbuns stas kunnegiks Wītauts sen teutōniskan ōrdenan, be iz stan pāusan tenēi pagaūwusis ēitwei stwi en pillin be degintun stan pillin, be interessanti, kāi teinū stwi, en tikriskai prei stan deīktan, kwēi bēi pagaūsenis, kaddan tenēi pagaūwusis nōpaltun stan pillin, stwi teinū ast swentāinan, be pa stan wāran gērban en šismu deīktu, en wārans kērdans dīgi bēi stan ainuntkawīdan swentan pannu, anga ka nika palīgu tēt. Mes bandimai etminītun si teinū ezze Japānijan, kawīdans japāniskans. Jā, jā, arwiskai. Kaīls wisēimans, as kwaitēi waidīntun wisēimans, kāigi madli deiwans prei japāniskans swentāinans, ast bilītan jinja sanpai. Tēt, tēt. Lilita, ka tēr teinū perjāwusi iz Japānijan, be dabber labbai etminēi si. Pirman rēizan gōtun biskin penningan. Stwi ast go en, ast 5 jenai, ast japāniskas penningai, adder stwi specifiskai ast spārts swents pennings Japānijai. Beggi Swents pennings, jā? Jā, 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 beggi sta zentli japāniskai go en. Go, sta zentli pēnkjai, be en ast stas penningai, jen. Adder sta turri dwāi zentlisnas. Kitā zentlisna ast, go en zentli labā sēsna. Tēt, tēt, wiskwēi en Japānijai tenēi tērpauja stan go en per aparausnan pawīstin prei swentāinan. Tēt, tēt, as wīrst waidinnusi. Jā, tēt, madli. Tēt, wisēimans. Pirman rēizan tū aparauja, be stawīdan. Be sta ast jinja sanpai, japāniskas tradicijas madlisna prei swentāinan. Aha. Be kas sta zentli, nu, ka tū bilīwusi teinū, ka tū iztarīwusi teinū, kas sta zentli? Jinja sanpai? Jā. Sanpai ast, nu, ast endēnisna, kaddan tū madli, like, zentli madli prei swentāinan. Jinja ast swentāinan japāniskai. Jinja? Jinja. Swentāinan, jā? Jā, jā. Aha. Be ik zmānents kwaitēi, nu, pereītwei be, wot, tēt madlītun si, tāns turri konkrētan idējan, ka tāns kwaitīlai, nu, ezze stan madlisnan, anga sta ast ka nika perōniskan, kāi prastai deiwāi būlai sen stan zmānentin, anga kāigi tū paprestā stan japāniskan idējan? Jā, jā, nu, ast delli tikslas, kaddan japāniskai zmānei wīrst madlīwusi prei swentāinan, be as widāi, stans pawīstins mazīngi kāuptun prei swentāinan, ast, as mēri, kāi ast omamori, as ni waīda, ik ast tikriskas. Kāigi, omamori? Jā, jā, jā. Kas sta zentli, te? Nu, as ni waīda, ast Kā krats atmiņai? tikriskas wīrds. Adder, jā, stwen bēi wisāi per wisawīdiskans pawīstins, per ebwarisnan, per labbans studisnas rezultātins, aha, per gēiwintun iz sērgiskans, jā, jā, per tūlans pawīstins ast arwiskai en swētu. Per mīlan dīgi. Per mīlan, jā, jā. Adder kāi stawīds kwaits būlai, nu, ikāigi kirdīts pra dēiwans, kāi dēiwai kirdīlai stan kwaitan, tenēi Japānai, kawīdai pereit en swentāinan be madlītun, ka nika anga tenēi turri iztarītun stawīdans swāise kwaitans, ka tenēi kwaitīlai turītun, anga gaūtun, anga, nu, mazzi būtwei. Jā, jā, adder tusnai. Tusnai, jā? Tusnai, spārts tusnai. Beggi en Japānijai zmānentei ni kwaitēi ernērtitwei kitans zmānins sen kalsiwīngiskans gērdans. Be tū widālai stan prātin wiskwēi, beggi en tensilu be autobusu stwen ast zentlai, ka ast enpeisātun ni bilāis, teleponītwei, ni segēi kalsiwīgans gērdans. Jā, jā, tēt wiskwēi en Japānijai ast stas kultūri. Tusnas kultūri, jā? Tusnas kultūri, jā. Jā, interesanti. Be stwen, adder tū bēi en, jā, as etminnis, tū bēi en šismu šinto swentāinu, kwēi bēi lappi, be stan šinto, nu. Jā, be kalsan, kalsan, jā. Jā, jā, jā. Kalsan wakīntun dēiwans. Tēt stwen, jā, zmānents, kawīds pereit en šinto swentāinan, en pagaūsenju pirma pawīsts, ka turīlai segītun, tāns turīlai stan gērdan, jā? Jā. Sen, jā. Kalsan. Be dīgi prei dwarin en swentāinu ast dwāi zwērjai. Aīns sen etwērtan austjan, be kits sen auwērtan austjan. Ast ikāigi dwāi sanskritas gērdai. Sanskritas? Jā, jā, jā. Kas paggan sanskritas? Beggi, nu, as mēri, kāi ast indiskas endēlisnan. Arwiskai en Japānijai? Jā, jā, jā. Be ka stawīdai zwērjai stwen segēi? Kāigi sārgai, jā? Prei swentāinan. Sārgai, nu, kas turri apsargītun wissan, kāi nika wārgan ni pereīlai. Nu, gārds. Gārds. Sārgai, jā. Ni, jā. Ni sārgai, ni kitan. Nu, as ni tēt waīda. Aha. Nu, labban, tēt zmānents pergūbuns en stawīdan swentāinan, segīwuns stan gērdan sen kalsan, ast dwāi zwērjai, be ka tāns tālis segēi prei dwarins, jā? Jā, jā, jā. Tēt eraīns mazzi eneītwei entrai, anga prawerru ka nika speciālai stwen turītun, gaūtun, ainuntkawīdan, nu, prasītun mazīngi, ni mazīngi, anga kāigi stwen segītun en Japānijai? Nu, eraīns mazzi pereītwei be eneītwei entrai. En swentāinan. Eraīns? Eraīns, nu, anga eraīns zmānents mazzi eneītwei entrai. Ka zentli eraīns? Eraīns, each. Jā, jā, jā. As waīda wīrdas zentlisnan, adder as ni waīda stas, nu, ik, ka tū arwiskai prasīda. Ik as perēima ainuntkwēi, be as ni waīda, anga mennei mazīngi stwen eneītwei, jā, anga ni mazīngi. Kāigi as mazzi paprestun, stwen mennei mazīngi ēitwei anga ni mazīngi? Wisēimans mazīngi. Nu, nu, wisēimans mazīngi. Adder ni en tikriskan sirzdan, tēt, stwi ast dwārin, be ni tikriskan sirzdan pins. Aha. Stwi ast dwārin. Ni en sirzdu, beggi sta ast Dēiwas pins. Aha. Jā. Be ka stwen dēiwai segēi en stawīdsmu pinti, Dēiwas pins? Kas paggan ast Dēiwas pins, be ni Dēiwas pins? Dēiwas pins, be ni Dēiwas, as ni. Jā, jā, jā. Kas stwen ast, Likti. Jā, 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 be Lietūwas barwis. Jā. Karjāndas barwis. Aha. A kawīdai dabber wirdai ast swarewīngai per, nu, per swēntans pawīstins stwen? Ka mazīlai kalsātun labbai en swēntainu, ainuntkawīds swarewīngis wīrds, nu, kāigi en Indijai buwāi Om. Jā, adder prei Japānans en šinto ast ka nika stawīdan? Ni per dēiniskans madlisnans, adder ik bēi tūlan zmānei prei swēntainan per stawīdan specifiskan epiksenjan, kāigi tenēi senrīgtun, madli emperi, staddan būlai mazīngi gremtun be segēi kērdans. Be jā, jā, jā. Nu, arwiskai as bēi en stawīdsmu deīktu Inujama, zentli sunjas garbs. Sunjas garbs? Sunjas garbs. Inujama? Jā, jā, as bēi prei swēntainan stwen, be as kīrdi dum, dum, dum. Aha. Be ainunts gremja ainuntkawīdan mantran, be tēr aīns, tēr aīns, niaīns kits ni ast. Aha. Tēr aīns. As stawīdai gērdai dum, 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 jā. Sta bēi ni tāri, adder tāns delbuns ka nika? Delbuns be gremja mantrans. As ni waīda prūsisks wīrds. Ni waīda prūsiskan wīrdan? Ni waīda. Nu, bilāis ni prūsiskai, japāniskai? Dīgi ni waīda. Dīgi ni waīda. Tā, labban. Trumbalan? Trumbals, jā. Jā. Ai, trumbals. Tāns delbuns trumbalan. Jā, jā, jā. Tēt, nu labban, biskin bēimai waitjāwusis ezze stan. Jā. Wanginnimai staddan jāu. Enimumnis waitjāsenis. Jā, spārts enimumnis. Deiwūtiskan. Deiwūtiskan.